Meic guayna ta asei tingmik gaymei tuang khatni neihla zaeng gaymei tuang salam tiina thuanc riulou dat re. Kumna asei hei ni meic guayna rui kingsamlou dat khang twna Rongmei Real Horror Story thei tarou nkhuanmei episode 2 tuang pary hei ni asei meic guayna khang phungc guanglouna bam dat the. Nangniw meic guayna rui ni pary hei kingsuina kinglouna comment gay gaymei tiilou bammei guay khang ta ni kanganv makna daina thuanc kumei ndauh datmei tuang the. Nangniw rui ni tingmik kathui tak makna episode akhat akhat thu tikulouna pu o twna request swna bammei guay ta ni how the. Kum e so tiki abiak thangc rui ni nangniw khou tithaylou nimei khatni request swlou nimei lat bam akhatna ni sa towlou ni e. Twmei thu ai rui ni nangniw rui ning bammei guay kiu guang tang khang twna tingmik kathui episode akhat akhat hei tak makna tiku khang twna karam ranv si tuang e tiki taanv baih baihmei azuh ni gayna sinna nai bammei zaeng khou rui nangniw ningmei guay khou tiguang tangclou ngam mak ding the. Mi guay khang ta ni nangniw rui lungning daina nang ta makna khwang e twmei khou tei ninglouna kuaklouna pu o twmei lat bam hei nangniw khou request swlou nimei lat bam the. Kalam akhat ni nbuna tithaylou dat ni e twmei thu nangniw ni pary gay gaymei naina raclou diu nina bam khwan ni thei nangniw tuang pary gaymei guay tei ni share sw guanglou nuh e twmei lat bam hei ni nangniw khou tithaylou ni e. Nangniw rui pary hei share sw guanglou khang atuang WhatsApp number 8974727818 mi tuang WhatsApp number khou hei nangniw tuang pary guay tei raclou diu ni e tw tuang nai thei share sw guanglou nuh the. Khamhmei swna mi tuang Rongmei Real Horror Story thei tarou nkhuanmei episode 2 tuang pary hei rav kai dat nimei ganv khou satuan sarimei, sa guang tak makmei khatni nangniw guay rui kingloumei ganv khou kinglou simei tuang latsa azuh sa pat suan patlou bam ni nangniw rui lungning daina kuaklouna pu o twmei lat bam hei khamhmei swna sa towlou ni e. Gay the, kum e thei ntau thu mi tuang Rongmei Real Horror Story thei tarou nkhuanmei episode 2 tuang pary hei kahouh datmei sw di kho. Kum sini ramh khat dat kum de asei khwan hei kabu sini tat lana bu the ni gut zauc kho twna sana tat gut the. Kumna kanei rui tat gutna mei sum tei kazit ganv ka kalou dat dat twna tat gutna zauc the. Kanei rui tat gut tangcna mei sum tei kazit ganv ka kana zauc tiki nauna bammeipui tei thu zip chui hakna phey saploumei tei kalai thuai makna zip thei mak makna zip bam khwan e. Tiki mi ganv khou tei twna ngai chungc rui ramh khat how khwan the twmei thu, nawmeipui ta saplou bammei phey lap thu tei ruina mansei baanc akhat lengtin biak thangc kandih thengc kei tangc duanna theng bammei ta how khwan the. Kum e tiki kamei thu mi baanc tei nawmeipui baanc khwang de, kumna kamei kasiamh chuilou dat khang the twna ning khwan the. Kumna mi ganv khou tei kamei mei sum tei kazit ganv chuimaina guang khit khang twna mei sum tei muanc kum ram kum twna kasiamhna kazit ganv pat dat tiki mi baanc tei how mak bam khwan the. Kum e tiki mi baanc howmei lam tei kathei lazuan gutmei ganvthau akhat khou tei thu kamei sa ni salou mak, kamei ta ni nang ni how dai twna than ni than thuai mak twna raih reina tat guang khit khwan the. Kumna kanei ganv naimei tat guang khit lana nawmeipui tei tei tabui biak kapilouna zip bam tuang cho twna kathamna zauc the. Kum e tiki nawna zip bammeipui pi tei thu kaladau baanc akhat thengc keina bammei howmei biak thangc tei hap mak bam khwan the twmei thu baanc akhat thengc keina howmei tei lengba biak thangc bam khwan the. Khoutei twna ngai chungc rui kalungning khou, Hais, taw namei khou kabaanc thengc keina bam tuang kung kan tu de, kumna ai lou sui khang guang tuang de tiki kapi thuinet bam dat kumhmei tuang sw ka twna ramh khat sin ping rou rih thuai tuang makna kakhanh guay guayna kumna kakhanhna bam khwan e. Mi ganv khou tei ganvthaupu akhat tei rui ni kumna sa khwan e, Hais, nang pui thu zip thei mak makna zip chui hak bam di cho, kakhwan pat bam khang kazi mak ge cho, mi kumhmei ram zip tho twna sa khwan the. Kumna kamei twna ngai chungc khou than khwan the. Kum e thei thu thow lana thini, taw nin chui hakna zipna kalang bammei khwan chumei tei tho twna than the. Kumna twna ngai chungc rui, Ai ni thay mak ge, kakhwan thu kaza kaza chu e twna thu gut zauc tuang the anei ni twna sa the. Kumna twna ngai chungc rui sa dat khwan e, Kanu tuang chaeng sini kathiu lala sap patna patmei khwan khwang di ta, thow guang bam nina daw hei akaina nunc guay ni zip ngam bam tiki, twna sa the. Twna ngai chung rui ganvthauhpu akhat khou tei kamei kumna daw bam khwan e. Tiki, kalungning khou thu ramh khat di the twmei hei karana lwmsi guiguina bam khwan e. Khoutei ganvthauhpu akhat tei rui, gay the, kummei thei anei kan pat dat khang sw di kho, twna kanei ni kaizauh biak thangc tei pat datna kanei zi bam khou tei zip key dat the. Kumna mi nungc zingbangc tei tingganv pat datna tingmik akhat ni tat dat khwan the. Tiki gin thu morok kang khatni baibaihmei kang zuanc tat khang tat kanmei kaganv tei thu asei phou han guang dat mak bam khwan e. Mi ganv khou tei gin thu ramh khat khat zuanc tat khang tatmei tuang seng kak hei Bishnupur kaithian khou phay ruina tat tangc tat tangcna khatni Bishnupur kaithian khou ruina kailuangc han key tangc tangc datna tat bammei seng tat akhat khwan e. Kumna mi tuang seng tat hei kailuangc khou rui tat kahowmei tingmik nungc rui sa thei, zaeng panguh rav nganvmei twmei thu zaeng panguh khou ruina zaeng charuk zaeng chanei phou, nian nganvmei khou zaeng chanei zaeng tachat mi kumhmei phou ni laa rap rapna tat bam khwan e. Kumna kailuangmei guay ni kaganv rui han guang dat nimei tingmik ta guang katum dat diu nina khwan ngam mak bam khatni kaganv rui han guang tangc dat nimei tingmik khang ta ningsiulou dat dat twna kailuangmei guay ni ryanramei ni nai dat, ryanramei ruc khou tei neihlamei ni ariu dat dat twna khwan bam gay khwan e. Kumna mi nungc tingmik tei kalanv ganv khou nawmeipui tei kakhwan patna kadaeng khou mansei guang o, guang o twna zaengzaengna kauna sa bammei khwan tei chu the. Mi ganv khou tei twna ngai chung le, ganvthauh khat kanei gutna zauc the. Kumna zauc lana nawna bammeipui khou tei, tabui swna cho, tabui kahaw bo, tabui tiu to, tabui swni bo twna than the. Mi ganv khou tei nawna bammeipui tei ruina daw the. Gin tat kanmei thu, tabui nungc rui kailuangc han key tangc dat khang di ta bo, tingmik azuh ga di hei twna kakhwan zaengzaengna sa lana than the. Mi ganv khou tei kaniw ganvthumh rui ni nawna bammeipui khou tei daw dat khwan the. Hei, gin tatmei thu tat bam kan di o. Kamei ni tat mak nga nuh makmei tuang seng tat ding cho. Kamei bam mak sini aniw mansei hei zu bam bam ding cho. Nang lung khat sin gay bam nang e, aniw zaucna nang khang sa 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 khang swlou bam puni de. Nang rui kahawmei guay tei sa do. Tingmik ni nai dat mak khe, gay dat mak khe, key dat nuang kani di the twna nawna bammeipui lungning tei sa dai duh duna salou khwan the. Mi ganv khou tei nawna bammeipui tei rui kakhwan zaengzaengna khou sa datna, key dat zai rap rap sini gay ti dat ni twna sa the. Khoutei kaniw rui ni, e e, key dat zai kani di the, asat mak khe, thuan kani sa the, key dat puang the, key tang nimei tingmik kumc di the twna dawlou the. Tiki kaling thu thuan hei key tang lak nimei tingmik de, daw nei kummei key tang nimei tuang tingmik bam khwan e. Kum e tiki nawmeipui khou tei thu kaniw rui kaganv tingmik tei daw duilouna, naw bammeipui tei kalungning daimei diu khang twna dawlou tuang khwan e. Kumna kalanv kuangc ganv tei luailou dat lana, tingzin kuangc ganv thu luai chang mak twmei dak khou tei, mansei kasek rui kakai kakai thu duilou tan tha khang tatmei kasek ni nai khwan e. Kumna nawna bammeipui daeng khou tei thu, mansei bam gay ta thuay makna, twna ngai chung le baihmei ganvthauh ganv khat ganv nei teina, kaniw ganvthumhna bam khwan e. Mi ganv tei neihmik keylouna tingzing chang mak khou bam khwan e. Kumna kaniw ni mansei baihmei guay, duilou khang tat kanmei guay tei ni han guang dat ri thei kaniw ganvthumh ni tat dat khang twna thu ning bam tuang khwan e. Kumna kaniw ganvthumh tei mansei baihmei guay duilou khang twna tat rey kanmei guay ta ni, han guang datmei ta khwan si sina khwan bam khou rui ntau thu tingzing key khwan the. Tingzing key sina, mansei duilou khang tat rey kanmei guay tei thu khat sini han guang dat mak bam khwan e. Kumna mi tuang khuangc dak khou tei, nawna bammeipui tei kaswnu tei, hianmei gut ti kumna kakhwan patna kalang thau dat khwan the. Kumna kaniw ganvthumh rui khat khat khou sa lana, su charitmei thau dat lana buni gut zauclou kho twna khat khat khou karian the. Mi khwan tei nawna bammeipui khou rui su rapmei ganv khou thu, twna ngai chung tei kamei neih khat zin bangc, howlou kanmei baanc ta ning pat rap tu the. Kum e tiki kamei kalungning khou, ping e, gut zauc ta dat zi the twmei lungning thu khat sini ning pat mak bam khwan e. Kumna kaniw ganvthumh tei nawmeipui ta kiu gut zauclou khang twna kaphianna bam khou tei, nawna kalang bammeipui khwan tei thu, zaeng khit khitna thek khit khit key dat khwan the. Kum bam sini kaniw ganvthumh ni, gutna na thu zauclou kham di kho, kalang chui hakna nin chui hak kei kan kum di the, ntaw khou thu nin thek mhai kei, kalang thek mhai kei kan the tiki, twna sa lana kaniw ganvthumh tei ntaw thu nauna bammei pui ta kiu zauclou khang twna tat gut the. Kumna kaniw rui tat gut tangcna zaucmei ganv khou thu, nauna zipna kalangna bammei pui tei kabu sow dat makna zip bam khwan the. Kumna kakhwan patna kalang khat tuloumei tang tei, kakhwan thek mhai datna ra thek zut tat khwan the. Mi ganv khou tei kaniw ganvthumh rui ni, nauna kalangna zip bammei pui tei ntaw thu, kandih panty luailou tina the twmei kaniw ganvthumh rui ni thay the. Kumna ganvthau akhat tei rui ntaw thu, mansei guay ta kabai khang tat lana, kakai kakai thangc han dat kanmei guay ta ni kaw guang dat the. Kumna mansei baihmei guay le khatni ganvchu ganvthau guay le twna dungcna kaphian lana, kaganv thu daw neih khang di he, kailuang han guang tangc dat khang, kum tina khwan bam nuh mak khe, nu neipui taanv di the, kum tina asei hei nian sini, theihmei pumc ta ti hei beihlou khang sw nina di the twna kaniwmei guayna dungcna kaphian kazanc the. Kumna kaniwmei guayna le twna dungcna kaphian kazanna sa lana, katumhmei lungc khou nganvmei kapumc tanmaihmei kasek ta tarou chou khang diulou the. Kumna mansei kasek rui tarou chou bam, khatni kasek rui theihmei pumc ta khamhmei tuang kamung kadam tat kei twna bam khwan e. Kumna mansei kasek rui twmei thu mansei gay hak makna, mansei kasek rui mairam sin, kasek rui phu beng heikumhmei zampek heikumhmei guay hei sinna tat pat khwan the. Kumna ntaw thu kaniw tei tarou bam tangc lana tarou tei chou thau the, khatni kaikhunc thangc bam bam du kanmei theihmei pumc ta ti hei khamhmei tuang kamung kadam tat kei khang twna bam bam du kanmei ganvchu ganvthau guay ta ni kaniw thou tei tanc keina tat kei bam khwan the. Mi kumcna kaganv kasek tang tei thu, mairam sinna tarou chouna bammei guay tei ni chou luai pat khwan the. Kumna kaniw tarou chou cham bammei mansei guay pang khou tei rui ntaw thu, mansei katit katitna, khat kanei khat kanei twna katit katitna kamc thau kahou khwan the. Kum e tiki twna ngai chung le ganvthau akhat, kakai poutou nei ta thu, tat pat rey kanmei mansei guay rui, kanei rana ta, nang kai poutou nei thu, theihmei pumc ta beihlou khang mi tuang tarou bam khou hei puanc pat tang mak san, nang nei rana sini ryanramei sini khwan bam kham thu twna kadilou duna tat ngam khwan the. Kumna mi ganv khou tei kanei rui ni, ei nu de, mai sw khi khilouna khwanlou bam puni the twna sa lana kanei tei, mai sw thau khang taram pek khatni baibaihmei tabui tabui la lana, mai tei sw thaulouna kanei tei tarou khou dungcna khwan bam khwan the. Sa kan kumcna, mi tuang pungsanmei kailuangc khou tei, mi ganv khou tei thu, kaile kasing geyna lungh mak timei zaeng rui, mansei makmei kai khou, theihbeihmei tuang kamung kadam khou kazauh chamlou khang sini, mansei katit katinna kariu rap rap bam khwan e. Mi ru khou tei twna pangna twmei thu, karapei kumhmei, kapumc ngam makmei, tat kalu simei, mi kumhmei mansei guay thu, kazauhlou ni bam khwan sini, kazauhlou mak bam khwan e. Kum e tiki kaniw thu kaniw kaima kaima tuan khou tei pat dungc lana, chwn sw latluna mak kanmei pumc ta huayna kapna bam kai khwan e. Kumna ntaw thu zingbangc ni, nian simei zingbangc twmei ganv kiu kai khwan the. Kum e sw tiki kai thangc, mak kanmei pumc ta khamhmei tuang kamung kadam tat kei bammei guay tei thu khat sini luai mak hei hei bam khwan e. Kum bam sini twna ngai chung le kapou, kakai poutou nei tarou khwan bammei nei tei thu, tarou ta ti hei mpatlou nuh mak tipui zaeng rui, kanei thu tarou ta khwanna dungc bam tan tan khwan e. Kumna kanei rui dungcna khwanna bammei tuang tarou daeng khou tei ni, rey khou mansei akhat ta phuploumei bam e twna tarou akhat nai bam khwan e. Mi tuang zingbangc khou tei, kanei rui khwanna bammei tarou tuang area khou tei, ramh khwan khat sini chu dat makna, kanei rana mai sw khi khilouna, dungcna rimh rimhna bam khwan e. Kanei rui theihmei pumc ta kiu ni puanc pat nian chui ding the da, tabui tabui kamung kadamna tat kei khang gat bam tina di hei chu twna, kanei rana khat khat khou sana dungcna khwan bam khwan e. Khatni kanei dungcna khwanna bammei tarou daeng khou tei ni, numbap azu, thingbang azu, nai kaning kuayna bam khwan e. Mi kumhmei tuang numbap thingbap kaguayna khou tei zaumei ganv khou, mu thit thit thitmei kumcna howna thau ding pu khang kumc twna kanei ni ninglou rap rap bam khwan e. Ki hi himei naimei bam twmei kiu, kanei rui dungcna khwanna bammei tarou twn tei le, katin katow katit titna twn bam khwan e. Kum tipui zaeng rui kapammei ganv khat, ganvthauhpu akhat tei thu dingthauna kasi lana tin guay guay zauc guay guay bam khang sini ping rauh rih bam khwan e. Mi ganv khou tei kanei daeng khou suangc bammei kanei rui sw thauloumei mei khwan tei ni suangc kam khit khit keyna kariu rau khit khit key khwan the. Kum tina ganvthauhpu akhat tei rui twn ngai chungc ta, Achung, mei ta timit ri, mit key mak khou sw thau dat dat ro twna sa khwan the. Kumna mai tei suangc kam khit khit keymei ding ding khou tei, tarou piru biak thangc rui ni kum dat dat, tarou khum biak thangc rui ni kum dat dat, kingsiang kingsiang ni thei, tarou lungc khou rui ni kum dat dat twna, kabam mi twn rui e twmei thay siang bek bek makna, ntumei akhat rui kalangna ninthaumei khwan akhat chu khwan the. Kumna ntumei akhat rui ninthaumei khwan tei chu pwkhou thu, kanei ganv naimei khat khat ta zaucna, mi khwan ta tei king zauc kho twna rimh rimhna kanei ganv naimei king the. Kumna kanei ganv naimei rui kabam thay siang khang, khatni mi kumhmei khwan ni twmei tei thay siang khang, rimh rimhna king dat khwan ni thei mi khwan tei ni chu mak dat rap rap khwan e. Kumna kanei ganv naimei rui mai tei taram pek guay katum gut khitlou datna, mai tei ni tisuangc ganv mailou dat, khatni mi khwan ta tei chu dat puni ni twna ganv naimei kingsiang dat dat bam khwan e. Kum e tiki kanei rui mai sw ganv kaka thau datna kingsiang dat dat ri thei mi khwan tei ni khat sini chu mak dat dat bam khwan e. Kumna kanak khat tu datmei tang thu mai tei ni suangc mit khit khit key datna kariu ni kam kuai kuai key dat tu khwan the. Kumna mi ganv khou tei ni kala daw rana kalang bammei khwan tei le ncham rap rapna kalang thaumei khwan akhat chu dat khwan the. Kumna kanei rui kingsiang dat pwkhou mi khwan tei rana kalang bammei khwan na hap makna kapna kalang thaumei khwan ni chu khwan the. Kum e tiki mi khwan tei tabui twn rui ra thau tuang cho twmei kanei ganv naimei khat sini king pat thay mak bam khwan e. Khou tei ganvthauhmeipu tei rui twn ngai chungc khou, achung, anei ni pat ta kan du khou tu, anei rana mi khou hei bam seng nang the twna sa the. Khou tei twn ngai chungc rui, tabui la cho, anei na sini tat dat ri thei tarou ta thu thow rui khwanlou nina, anei rana sini khwan bam khang di the, kaniw ni luaina pat zai pung di the twna daw the. Mi hei kumcna reydau thu, khatni reydau na hap makna, theihmei pumc ta tarou khou beilou mak san, aniw tuang chapriak khou hei, theih tarou nkhwanmei twmei hei, tek makna tat guang e. Mi tuang riak hei, ntaw ntaw ni aniw rui piuna tat keyna bammei hei e. Theih tarou nkhwanmei twmei kaba kiu thu, aniw rui theihmei pumc ta tarou khou phuplou mak khou, mi tuang tarou khou tei khouringh khouna khatni tharuai kiruai guay rui tarou tuang niang ta nina, ti kasi kaseilou mak khang, kahi towlou mak khang tu tuang e. Khatni, khouringh khouna guay tharuai kiruai guay guang mak bam puni, mi tuang tarou khou tei, ravsic rui guangna khwan bam thay e tu tina, ravsic ni guang mak khang mansei nana aniw rui, mai hamclou lana khwan bam tuang e. Khatni khouringh khouna guay tharuai kiruai guay rui, tarou ta guangna kahi kaseilou mak khang twna khwanmei kaba kiu thu, mi tuang tarou khou tei guangna ni towloumei khatni tarou niang ta kahi towloumei khouringh guay rui, kakai kakai kaikhunc han guang datna, kakai kakai kainung khou hamhmei thei, kakai kakai zaga khou gutna ni towlou dat re thei, mi kai kaikhunc khou tei ni theisumei pat dat thay e twna, mi kumhmei guay hei pat mak khang theih tarou nkhwanmei twmei hei nai tuang e. Kum e tiki mi tuang zingbangc nungc tei thu, tharuai kiruai guay thu zip ngampui ganv di the tiki, ravsic rui guangna tarou ta tei khwan mak khang twna kanei rui khwan bam tuang khwan e. Mi khou hei pary king bammei guay rui ning bam nuh e twmei thu, tarou khwanmei thu zingbangc chaeng de tu, zingbangc chaeng thu tharuai kiruai guay thu kazi kazi kakai kakai khou zip ngampui ganv di the ki twna ning bam ni nuh e, tiki mi lam khou hei ai rui lat akhatna sa thatlou ni e twmei thu, theih tarou nkhwanmei samei hei tingzing chaengna khwan e tu tuang hamh mak ge tiki, tingganv chaeng ni khwan muai e, khatni ravsic guay rui guangna khwan bam mak khang twna, aniw mansei nana guay rui khwan tuang e. Kumna ganvthauhmeipu tei rui, pat ta kan du khou anei kian, mi khou hei bam seng na the anei rana twna, kumna sa bam ti sini twn ngai chungc rui nuh makna, kanei tei, theihmei pumc ta tarou bam puanc patna phuplou mak san twna, kanei tei khwanna bam khwan the. Kumna kanak khat tu datmei tang ni kanei rui sw thauloumei mai khwan tei, mit khit khit keyna kariu tei kam kuai kuai key datmei ganv nai dat the. Mi ding khou tei ni mansei akhat ngam mak hakna kalangna nin thaumei khwan tei chu dat muay khwan the. Mi ganv khou tei kapou rui mai ding khou dungc diang maina dungc bam tuang khwan e. Kum tipui zaeng rui Twnngaichungc rui kapou ta, Apou, mai katum ganv chu o, kumna mai sum daimaimei akhat tii pat ro, twna sa the. Khou tei kapou rui, Mai kiu thu katum ga la bam puni the tiki, mai sum kiu thu kum khang sw, taram mai sum sina tiki anei sw bammei mai sum sini gayri simei mak ge, twna daw the. Khou tei Twnngaichungc rui, Tiina thu tii pat do, twna sa lana, kapou rui mai sum tii pat mak khou kamei rui taram mai sum daimaimei ta kiu guang la lana, kazit hek hekna tarou lungc khou tei, Thoupui thouna bam lana chu hui, twna kapit keyna zauc the. Kumna kanei rui tarou tin khou mai tei sw bam tuang de tiki, tarou lungc khou thu mi tuang mai riu tei rui galik ngam mak bam khwan e. Kalam thu reydou aniu pupouc kin khou tuang tarou thiak tei thu, mansei ta beihlou khang twmei thu, ku tei kathin gutlou khang twna kalung thangc lang gutlou datmei tarou za tei kasiamh rap rap bam khwan e. Kum tipui zaeng rui Twnngaichungc tuang mai sum tei na rui tarou kalung thangc ganv gut tangc ngam mak bam khwan e. Kum e tiki Twnngaichungc tei ping tuang rou tuang makna tarou kalung thangc thu tei guang gutna zauc the. Kumna kamei rui tarou kalung thangc guang gut tangcna zaucmei ganv khou thu mansei thiu la akhat la the themei khwan ni kumna katina chu khat twlou khwan e. Kumna kamei rui tarou kalung thangc kiu ni guang gutna zauc tanglou lana, ramh thu khat sini mai chau, twna guang pat han dana kapou khou tei, Hei, ramh khat sini mai, ai kalung thu pa guang gut tangcna zauc the, twna dinclou dat the. Khoutei kapou rui kian, Nuh the, nuh the, gay the, gay the tiki, nang kalung thu guang gut tat rap twmei ganv khou tei, mansei akhat kathiu la la dai hakna, la the themei khwan kumcna kakhwan khat chulou lana, kakhum biak thangc thiau thiau kei tat kanmei khwan ta chulou e, twna daw the. Mi ganv khou tei Twnngaichungc rui ni kamei kalung thangc guang gut tangcna chuloumei khwan tei ravsic gay makmei pak tatmei khwan pi zat di the, twna ning the. Kumna mi ganv khou tei ganvthauh pu tei thu tat ni katin tin thauna pat tat kanmei gay puang di thi da, twna sa dat dat the. Kumna kanei rui pari ni kati tina ra dat dat twna dungcna bammei ganv khou tei ntau thu, kaikhunc thangc theihmei pumc ta khamhmei tuang kamung kadam tat kei bammei guay ta ni luai lana, theihmei pumc ta ti hei beihlou khang twna puanc patmei khwan tei chu khwan the. Kumna kanei ganv naimei ni ntau mu puanc pat bi zat di the, twna thau dingna tin the. Khoutei kaikhunc thu bammei mansei guay kiu ni, theihmei pumc ta ti hei khamhmei tuang theih beihmei tuang kamung khang twna tarou biak thangc, theihmei pumc ta zilou bammei ku tei mei ram sina puancna tapat khwan the. Kumna ntau thu theihmei pumc tei ku khou zilouna tarou bam twn tei puanc pat tang the. Kum e tiki kanei ta ramh pin ni twmei lat bam tei thu mi nungc zingbangc tei mansei ganv khatna khou sini sa patlou mak khwan e. Tiki theihmei pumc ta beih luailou lana tingganv pat datmei ganv khou thu kanei rui ni mansei kasek khou mi tuang pari tei raclou dat the. Kumna mansei guay rui khatni ganvsu ganvthauh guay rui, Alei Twnngaichungc, nang ram bau hoi, bau thu bau chang ni ding e da ni, gay hak ding the, ping tuang rou tuang makna nang pou le nang nei, theih tarou khwan chuyna khwanlou bammei paan khou ruina zingbangc tei ni theih beihmei tuang kamung kadam gayna thuina tat keilou tuang ding the, twna sa lana kanei ta ni thuanckumei lat sa azuh kailuangmei guay rui salou the. Meic guayna asei tuang Ruangmei real horror story, theih tarou nkhwanmei tuang pari thu mi tuang episode 2 khou ruina luailou the. Meic guayna rui kingsuina kingkeilou bammei guay khang ta mpeyna daina thuancku kaluai datmei tuang the. Mathangc khou ni ping rou rihmei tuang pari hei mpeyna nai bam di hei. Mi guay tei ni nangniw rui kinglou dat diu khang twna suai manga kasiamh pat dat khang, raclou dat khang ni karamna bam puni e twmei hei abiak thangc rui ni tithaylou dat nimei tuang the. Kumna kalam akhat dat ruina sa kan kumna, nangniw ni nangniw khou pari gay gaymei ping rou rihmei tuang pari azuh naina khatni raclou diu nina bam khwan ni thei, kala dou atuang WhatsApp number tiilou kanmei khou tei suai manga contact suanglouna pu o twmei ni nangniw khou sa towlou ni the. Meic guayna pari kingsuina kingkeilou bammei guayna khang ta mpeyna daina thuancku datmei tuang the khatni nangniw guayna ru khou Ravguangc rui suaihiam gaymei tiiloumei sw di o. Asei khang thu meic guayna ta manggay kadi e, thuancku the.